السلام علیکم۔ سرائیکی وسیب کوں سلام تھی ڳیا، پاکستان کوں سلام تھی ڳیا تے پاکستان دے ٻاہروں رہݨ والیں کوں سلام تھی ڳیا۔ میں اتھاں سعودی عربیہ اچ آیاں، جیڑھے میں حال ݙٹھن، محنت، مزدوری، مشقت ٻہوں اوکھے ہن۔ میں ہیکوں ݙیدھیاں ہوئیں ہک پلان بݨائے اپݨا، اور پہلی دفعہ میں ایسا پلان بݨائے میں کہ زیرو کنے رکھ آخر تک میں خود کم کریساں، میں خود مزدوری کریساں اور اپݨے بھراویں کوں کڈھیساں۔ اتھاں میں نوٹ کیتے، کہیں بندے کنے تھوڑی جی ٹیکنیکل سکل ہووے تو اتھاں چنڳی روزی کماندے، چنڳے پیسے کماندے۔ جیندے کنے نہ ہووے تو او مزدوری اچ رل ویندے، 70، 80، 100، 120، 150 تک کماندے بس۔ اچھا، میں جیڑھا طریقہ کار بݨائے میں، اوندے اچ تساں ہی موبائل دے اتے کم کرݨے، ہی موبائل دے اتے تساں کم کرݨے، تساں پیسے کماوݨے۔ اے ویڈیو انہیں واسطے جیڑھے دبئی رہندے ہن، سعودی عربیہ رہندے ہن، قطر رہندے ہن، کویت رہندے ہن یا کہیں وی ملک اچ رہندے ہن، انہیں واسطے میں سیشن کڈھیندا پیاں کہ میں ڈیلی موبائل دے اتے گھنٹہ تہاکوں ٹریننگ ݙیساں۔ عشاء دی نماز دے بعد ڈیلی گھنٹہ تہاکوں ٹریننگ ݙیساں، تہاکوں سکھیساں کہ تساں اتھاں رہندے موبائل تے کیویں کم کرݨے، اتھاں کم کیویں گھنݨے اور پیسے کیویں کماوݨے۔ اور تساں کیا کرݨے، سارا ݙینھ جیڑھا کم کریندے وے، کم کر کے آسو، عشاء دی نماز پڑھسو، تساں تے میں موبائل دے اتے ویڈیو سیشن کریسوں، ڈسکس کریسوں، میں تہاکوں ݙسیساں تساں کیویں کم کرݨے، ہک ہک شے سکھیساں۔ اتھوں دیاں جیڑھیاں چیزاں میکوں مناسب لڳیاں، ہک میکوں لڳے سوشل میڈیا مارکیٹنگ۔ میں آکھیا اتھاں بندے کوں سوشل میڈیا مارکیٹنگ کرݨ آندی ہووے اور اوندے کنے موبائل ہی ہووے، او مار نہیں کھاندا۔ او چاہے کھجوراں دا کم کریندے، مستریاں دا کم کریندے، کچھ نہیں، جو وی کریندے، ریسٹورنٹ تے کم کریندے یا اوندا اپݨا ریسٹورنٹ ہے، کوئی وی خواہ کم کریندے، او موبائل دے اتے کم کر کے تڳڑے پیسے کما سڳدے۔ مثال دے طور تے ہݨ تساں کماندے وے 2000، 3000 یا 3500 یا 4000، ولا تساں ایکوں ݙو نال ضرب چڑھو، انشاءاللہ تساں اتنا کماسو۔ کیوں؟ کیونکہ میں بذات خود تہاکوں سکھیساں، نہ میرا کوئی ٹیم ممبر ہوسی نہ کش۔ میں خود سکھیساں، ڈیلی ہک گھنٹہ تہاݙے کنے گھنساں، تہاکوں کھپیساں، تساں میکوں کھپائے، ولا تساں ݙکھائے کہ رزلٹ کیویں ملدے۔ ترے چیزاں میں سلیکٹ کیتے میں، ہک سوشل میڈیا مارکیٹنگ، ݙوجھا ای کامرس، تریجھا فائیور فری لانسنگ۔ او ولا میں کیٹیگری بݨیساں کہ فائیور فری لانسنگ کائیں کرݨی ہے۔ بہرحال اتھاں تاں میں سٹارٹ ہے، جیکوں ݙو ترے اکاؤنٹ بݨوائے میں، ماشاءاللہ انہیں دے ٻہوں اچھے اکاؤنٹ ویندے پن، اور پاکستان والا کوئی رولا کائنی، اتھاں مسئلہ کائنی۔ اے ترے چیزاں اتھاں کامیاب ہن۔ اچھا، کوݨ کر سڳدے؟ جیڑھا بندہ موبائل استعمال کر سڳدے، او کر سڳدے۔ میری طرفوں کوئی بندش کائنی کہ اݨ پڑھ کرے یا پڑھیا لکھا ہویا کرے، جیڑھا موبائل استعمال کر سڳدے، او اے کم کر سڳدے۔ میں سیشن سرائیکی اچ وی ݙیساں، اردو اچ وی ݙیساں۔ اردو اچ ݙیساں، جیں اردو اچ سوال کرݨا ہے، جواب کرݨے، او اردو اچ کرے، جیں سرائیکی اچ پچھݨا ہوسی، او سرائیکی اچ کرے۔ میں حاضر ہاں۔ تساں میکوں ڈیلی دا ہک گھنٹہ ݙیوݨے، اور زیادہ نہیں ݙیوݨا، صرف 20 ݙیہاڑاں ݙیوݨے۔ 20 ݙیہاڑاں، ڈیلی دا ہک گھنٹہ۔ میں تہاکوں پیسے کمویساں، میں تہاکوں سکھیساں، اور میں موبائل دے اتے۔ تساں سارا ݙینھ جلے کم کر کے آندے وے، کھاݨا کھا کے، عشاء دی نماز دے بعد، تساں سارے سوشل میڈیا والے پلیٹ فارم ݙیدھے وے، ویڈیوز، پتہ نہیں کیا کجھ ݙیدھے وے۔ انہیں کنے ہݨ تساں جان چھوڑݨی ہے۔ جیڑھا تساں 3-4 گھنٹے اتھاں لیندے وے، ہݨ تساں او ہک گھنٹہ میکوں برداشت کرے۔ اساں ویڈیو سیشن کریسوں، میں جیویں ݙسیساں تساں اونویں کرݨے، اوندا تہاکوں رزلٹ ملسی۔ ہݨ ایندا جیڑھا طریقہ کار ہے کہ تساں کیویں کم کرݨے، کیا کرݨے، او میری ٹیم تہاکوں ݙسیسی۔ میں نمبر مینشن کر ݙیندا، انہیں نال رابطہ کریسو، تہاکوں پراپر گائیڈ کریسن۔ سیشن سٹارٹ تھیندا پئے 15 کنے، اڄ اے 9، 15 اکتوبر کنے سٹارٹ تھیندا پئے، 20 ݙینھ دا سیشن ہوسی۔ تہاݙے کنے کیا ہووݨا ضروری ہے؟ ہک گھنٹہ، ہک موبائل، جیندے اتے تساں ویڈیو ݙیدھے ٻیٹھے۔ اے ݙو شے ہووݨا ضروری ہن۔ سیشن سٹارٹ۔ لیکن جیڑھے غیر ملک رہندے پئے وے، مطلب سعودیہ رہندے پئے وے، دبئی رہندے پئے وے، کتھائیں وی رہندے پئے وے، ہک تاں تساں ایں ویڈیو کوں زیادہ کنے زیادہ گروپیں شیئر کرݨے، تاکہ زیادہ کنے زیادہ لوگ انگیج تھیون، کیونکہ ایندے جیڑھے میں ہدیہ رکھیے، او نہ ہووݨ دے برابر رکھیے۔ اوندا مقصد کیا ہے کہ جتھاں پنج ٻال آسن، پنج بندے آسن، پنج بھرا آسن، اتھاں 20 آون۔ میں اپݨا ٹائم ݙیندا پیاں، اے ٹائم ٻہوں قیمتی ہے، میں ڄاݨدا، واللہ۔ میں آدھے جیڑھا میں ٹائم ݙیندا پیاں، اتھاں پنج بندے فائدہ چاوݨ دے بجائے 20 بندے فائدہ چاون، 20 فائدہ چاوݨ دے بجائے 50 بندے فائدہ چاون۔ تے اوندے واسطے ہے کہ تساں ایں ویڈیو کوں زیادہ کنے زیادہ شیئر کرݨے۔ جیڑھے تہاݙے سرائیکی گروپ بݨے ہن، واٹس ایپ گروپ ہوسن، ٻئے سوشل میڈیا تے، فیس بک، کݙے اݙے، ہر جا تے ایں ویڈیو کوں تساں پہنچاوݨے اور تساں امتیاز سیف اللہ دا کردار ادا کرݨے۔ ہر کہیں کوں بھیڄݨے اور کوں مشورہ ݙیوݨے کہ کر۔ نہ ایندے پیسے زیادہ ہن، نہ ایندا ٹائم میں تہاݙا قیمتی ہے۔ ویلھے ٹائم میں تہاݙا ہک گھنٹہ چاہیدا ہے تہاݙے موبائل دے اتے۔ اے چھوڑ ݙیو، تساں کر سڳسو، نہ کر سڳسو۔ میرے کوں اپݨے اتے بھروسہ ہے، کیونکہ میں ہک مزدور بندہ ایں لیول تے آیا کھڑا، میرے کوں اپݨے اتے بھروسہ ہے کہ میں اپݨے مزدور بھرا کوں کتھوں کنے پکڑ کے کتھاں پہنچا سڳداں۔ میرا کم ہے کوشش کرݨا۔ اللہ پاک انشاءاللہ ایندا صلہ وی ݙیسی، اجر وی ݙیسی، اور تساں خود ہوسو منیسو کہ تہاکوں کتنی وݙی نعمت تہاݙے ہتھیں دے وچ مل ڳئی ہے۔ اور ایندی نسبت اے ہے کہ میں کیونکہ مدینے ہاں اور میری ولا کو ٹکٹ ہے، میں چاہندا مدینے اچ رہندے ہوئے، حرم دے دائرے اچ رہندے ہوئے، میں سیشن کوں سٹارٹ کیتی وینا۔ اساں نسبتی لوگ ہیں، چلو نسبت نال کہیں شے نال اساں وی دل نال محنت کریسوں، تساں وی دل نال سٹارٹ کریسو، اور انشاءاللہ ایندا ٻہوں اچھا رزلٹ نکلسی۔ تساں کمنٹ وی کر سڳدے وے، کشا کر سڳدے وے۔ اچھا، جیکوں پسند نہ آوے، او کمنٹ نہ کریسی، تاکہ ٻئے بندے دا ذہن خراب نہ تھیوے۔ زیادہ کنے زیادہ کوں شیئر کرو، زیادہ کنے زیادہ کمنٹ کرو، اور کوشش کرو 15 تاریخ تک جیڑھا سارا گروپ بݨے، 5-10 بندیاں دا نہ ہووے، 40-50 بندیاں دا گروپ بݨے۔ ولا اساں 40-50 بندہ ہوں گروپ وچ کم کروں، ڈیلی دا ہک گھنٹہ صرف کروں، اوندا ولا جیڑھا ساکوں اجر ملسی، او اللہ پاک ݙیسی، اور جیڑھی اجرت ملسی، او تہاکوں اتھیں موبائل دے اتے، اتھیں رہندے ہوئے، پردیس ہی رہندے ہوئے ملسی۔ جیڑھے لوگ پاکستان وچ کھڑ کے کم نہیں کر سڳدے، تساں پردیس وچ کھڑ کے کریسو۔ اپݨے بھرا کوں دعا میں یاد رکھیسو۔ جزاک اللہ۔